कि में तुसेंगी पुच्छने न किश डोगरी दे शब्द, जिंदा जवाब तुसें असेंगी देना। ते जिसलै तुस जवाब असेंगी देगे, जे ओह् स्हेई होङन तां बी अस तुसेंगी सनाई ओड़गे आखिर च, जे गलत होङन तां बी सनाई ओड़गे। ठीक ऐ, फिलहाल जिʼयां कि तुसें सारें गी पता ऐ कि यूट्यूब च लाइव लैने दा कोई ऑप्शन ते नेईं ऐ, मगर एह् लेहा लाइव अस अपने इंस्टाग्राम ते अपने फेसबुक पेज उप्पर बी करने होन्ने आं। ते अगर तुस लाइव जुड़ना चांह्दे ओ ते तुस ओह्दे पर आई सकदे ओ। ते ममता जोगी होर साढ़े कन्नै जुड़े। ममता जोगी जी, सारें शा पैह्लें में तुसेंगी इक गल्ल आखना कि थुआढ़ी वीडियो में जरूर बनागा, जदूं बी मेरे दिमाग च कुछ ऐसा कंसैप्ट आग ममता जोगी नांऽ दा। ठीक ऐ, में थुआढ़े नांऽ दी, ममता नांऽ दी वीडियो जरूर बनागा। प्लीज, ठीक ऐ, थोह्ड़ी पेशेंस रक्खी लैओ। ते रिया बलगोत्रा जी, समदेवा, संवेदना, सॉरी, संवेदना भारती जी, एक्चुअली कमेंट बड़े तेज तेज निकला ना एक्चुअली। ते ओपी गेमर जी, अंशिका जी, द मूड डस्ट, हेलो जी, केह् हाल चाल ऐ मूड डस्ट? रिया बलगोत्रा जी, हेलो। ममता जोगी जी, वधिया जी वधिया, तुस सनाओ। हर हर महादेव मूड डस्ट जी। बबीता राजेंद्र जी, निखिल चड्डा, हेलो माय डियर स्टूडेंट। अक्षिता शर्मा जी, रियांश, हेलो। ते कमेंट ऐ, परेड कॉलेज आना बाई जी, हमसे मिलने। तुसें मिगी मरवाना ऐ संवेदना भारती जी, उत्थों मिगी पुलसियें उत्थों चुक्की लैना बाहरों बाहर गै। आशिकी मारना होन्ना ऐ परेड कॉलेज। परेड कॉलेज में अदूं निं दिक्खेआ जदूं में रणबीर स्कूल पढ़दा रेहा। मतलब में ते इʼयां अक्ख बंद करियै लंघी जंदा रेहा, भाई इत्थै कुड़ियें दा कॉलेज ऐ, परहेज ऐ। ते केह् दिक्खो ना, हून केह् सनाना तुसेंगी अपनी तरीफ। में सोह्ना बड़ा होंदा हा ते मिगी बस डर होंदा भाई, में उत्थूं, में जिसलै रणबीर स्कूल पढ़दा हा, में 11मीं च, ते मिगी डर होंदा भाई कुड़ियां चंबड़ी निं जान उत्थै मिगी ऐ। ते में ते उत्थूं लंघी जंदा होंदा हा। ते ओह् तुस मिगी न्योता देआ दे ओ कि परेड कॉलेज आएओ तुस सानूं मिलने गी। ते एह् ते मिगी लग्गा दा सरासर थुआढ़ी साजिश ऐ मिगी कुट्ट दोआने दी तुसें। ते जे तुसें मिलना ऐ, तुस साढ़े जेह्ड़ा मेरा रेजिडेंस ऐ, जित्थै में रौह्न्ना, पलौड़ा च, तुस उत्थै मिली सकदे ओ मिगी। इट्स आवर ओन वर्ल्ड। भाई, नांऽ थोह्ड़े जेह् सौखे सौखे रक्खा करो, मेरे मूंह च स्पैलिंग फसी जंदे केईं बारी, फ्ही प्लक्कर कन्नै कड्ढने पौंदे। ते तुसें केईं बारी सनां, केईं बारी में मुश्किल निं आवै कि स्पैलिंग फसी निं जान, में लिप ग्लॉस लाई लैन्ना होन्ना ते स्पैलिंग जेह्ड़े ऐ ओह् पुड़च करियै जेह्ड़े ऐ ओह् बाह्र आई जंदे न। ते अज्ज मेरा मूंह थोह्ड़ा खुश्क ऐ। ते सुमीर मोटन जी, डिग्री कॉलेज आना सर जी, आरएस पुरा। पैह्लें मिगी एह् सनाई ओड़ो भाई एह् मुड़ें दा जां कुड़ियें दा। ममता जोगी जी, पंजाब बी आओ। बिल्कुल जी ममता जोगी जी, पंजाब बी असें आना। होर में तुसें सनाई ओड़ां, ममता जोगी होरें गी, मतलब, जिसलै बी में इंʼदा कमेंट दिक्खना, मिगी इक गाना याद आंदा ऐ। खैर, गाना ते रमता जोगी ऐ, मिगी आंदा ममता जोगी, में ममता जोगी जोगी। अज्ज मेरा गला बैठे दा ऐ क्योंकि जदूं मेरे फेसबुक पेज उप्पर 1 लक्ख जेह्ड़े ऐ ओह् फालोअर होए हे ते में थुआढ़ा बाद च पढ़ना कमेंट। ते अदूं दे इन्ने सारे केक मिगी आए, और केक खाई खाइयै मेरा जेह्ड़ा संघा बेही गेदा। शिम्पा मनी जी, हेलो। बधिया जी। पंजाब भी आना कभी। भारती देवी जी, जरूर जरूर। आंटी जी कहाँ हैं? आंटी होर सेही न। प्रिया भगत जी, मुझे वीडियो रेजोल्यूशन 144 के ऊपर क्यों नहीं आ रही? आनी ते चाहिदी ऐ, मिगी निं पता, हून एह् ते तुस आपे गै दिक्खी लैओ। मिगी ज़्यादा नालेज निं ऐ फोन दी, में ते सिद्धा ठाह् करियै जित्थै जित्थै आना होंदा में आई जन्ना होन्ना। ते हेलो भैया, कैसे हो? वधिया वधिया जी। ते वैक्सीन लगवाई आपने सर? ममता जोगी जी, मिगी इक डोज लग्गी गेदा, जेह्ड़ा दूआ डोज ऐ ओह् 6 सैपटंबर ते 4 अक्तूबर दे बिच बिच लग्गना ऐ। हून मिगी थोह्ड़ा जेहा कन्फ्यूजन एह् ऐ कि भाई में डायरैक्ट उत्थै चली जां इस टाइम पीरियड दे बिच, जां फ्ही मिगी मैसेज आना ऐ, टैक्स्ट मैसेज आना। ते ओह् खैर में पुच्छी लैना, बट एह् ऐ कि सैकंड डोज जेह्ड़ा, मेरा जेह्ड़ा टाइम पीरियड ऐ जिसलै मिगी लग्गना, ओह् चला करदा, ते बस लग्गी जाना जिसलै में लोआगा। ते हम भी पलौड़ा जम्मू से, हेमराज वर्मा जी, बड़ा बड़ा स्वागत ऐ थुआढ़ा। लाइव स्ट्रीमिंग वाईफाई पे कर रहे हो या मोबाइल डाटा? नेईं, फिलहाल ते वाईफाई पर चला दी ऐ, मूड डस्ट जी। हम रामनगर से, रितु गुप्ता। ओके जी, अंश एंड अनवी। ते सोना मयोत्रा जी, अच्छा, ते में मेन गल्ल ते भुल्ली गेआ। चलो जी, लड़कियों की चैट पढ़ रहे हो, लड़कों को नहीं। मेरी गल्ल सुनो, इत्थै बड़े सारे ऐसे नांऽ आए न, ठीक ऐ, ते ओह् तुस दिक्खी सकदे ओ भाई वाकई ओह् कुड़ियें नांऽ जां मुड़ें दे। ठीक ऐ, इʼयां इल्जाम निं ला करो। सर, आपके फैन बड़े घैंट ऐ। फी बड़ा घैंट ऐ। मतलब, मिगी थोह्ड़ा एफ ई केह् मतलब होएआ? सर, आपके फैन बड़ा घैंट ऐ जां कुछ केह् लिखे दा? शिम्पा मनी जी, थोह्ड़ा क्लियर करो, क्योंकि ओह् मिगी कमेंट स्हेई समझ नेईं आवा करदा। ठीक ऐ जी। शिव सर, सॉन्ग कब रिलीज हो रहा है? हां, ते इक चीज़ होर तुसें सनाई ओड़ां में कि एक कमेंट किया है, पढ़ लिया इनको। ते शिम्पा मनी जी, गाना बड़ी जल्दी इस हफ्ते तक आई जाना, और जिसदा पोस्टर तुस दिक्खी चुके दे होगे, सौह्रे नेईं जाना। ते बड़ी जल्दी ओह् डोगरी गाना, जेह्दे च असें इक शराबी, मी आखने बी शर्म आवा दी ऐ, शराबी, दिक्खो, एक्टर जेह्ड़ा कोई बी एक्ट करी सकदा, ते ओह्दे च में शराबी दा रोल कीता ऐ, जिसी में छूंह्दा थोह्ड़ी निं ऐ, में स्ट्रॉ कन्नै पी लैन्ना होन्ना। में शराबै गी मूंह् निं लांदा ऐ। स्ट्रॉ कन्नै पीने दी गल्ल बक्खरी होंदी ऐ। सॉन्ग कब रिलीज हो रहा है? बड़ी जल्दी। ते हेमराज जी, गर्ल्स बेबी, जो आप डोगरी में फ्ही, अच्छा, फ्ही बोलते हो, उसके लिए बोल, अच्छा जी, अच्छा, फ्ही, क्या बात है। हून में जानी-जानी बोला करना फ्ही। ते फ्ही आओ, फ्ही, ते केह् करा दे फ्ही? ते फ्ही ते जिʼयां कि तुस फ्ही दिक्खा दे ओ फ्ही, ते चलो, एह् अचानक निकला ते चंगा लगदा। ते डोगरी वर्ड्स पूछो, हून ट्रांसलेट करते हैं। अनु शर्मा जी, मिगी लग्गा दा तुस ताज़ा-ताज़ा साढ़ा फेसबुक लाइव जेह्ड़ा ऐ, ओह् अटेंड कीते दा तुसें, हून तुसें सारे लफ्ज आंदे न, है ना? ते चलो, फ्ही शुरू कर, फ्ही, हां, हून आया ना फ्ही। ते में पुच्छना तुसेंगी पैह्ला शब्द डोगरी दा जेह्दा जवाब तुसें असें कमेंट च देना, ते उसदा में कमेंट जेह्ड़ा ऐ, ओह् में जरूर तिन्न-चार बारी रिपीट करगा, उसदा नांऽ बी। अगर उंʼदा नांऽ जेह्ड़ा आईडी पर रक्खे दा, ओह् स्हेई नेईं होग, ते ओह् अपना स्हेई नांऽ कमेंट बिच सनाई ओड़ो। ते में पुच्छन जा करदा, फटोफट तुस कीपैड पर रक्खी लैओ हत्थ। ते पैह्ला डोगरी दा लफ्ज ऐ त्रेल। त्रेल कुसी आखदे न? सुरेश कुमार होर आखदे न, "सानूं तुहाडी वीडियो बहुत अच्छी लगती है, लव यू।" लव यू टू जी। फ्ही नहीं होता, पी होता है। अनु शर्मा जी, दिक्खो, थुआढ़े उत्थै पी आखदे, साढ़े इत्थै फ्ही आखदे। मतलब कि लैंग्वेज जेह्ड़ी ऐ, ओह् वेरी करदी ऐ रीजन टू रीजन, है ना? ते फॉग, ओंस, राकेश भगत होरें बिल्कुल, ड्यू, नेईं, ओह्दे कोला पैह्लें बी ऐ कमेंट यार। बबीता राजेंद्र होरें पैह्लें सनाया ओंस, ड्यू, ठीक ऐ। तनव सानी होरें आखेआ, एह् बी बिल्कुल इंग्लिश च सनाया, मगर मतलब उʼयै होआ, त्रेल। न्यू घर कब जाना है? रिया बलगोत्रा जी, बस आफ्टर मैरिज गै शिफ्ट होना में। फिलहाल उत्थै अस ट्यूशन्स पढ़ाने आं। राकेश भगत जी, ओंस, बिल्कुल स्हेई जवाब, ड्यू। बॉबी जी, संजय जी, ओंस, के मैजिक ट्यूटोरियल, ओंस। रितु गुप्ता, जो घास पर पड़ती है। घास पर ते कुछ भी पड़ जाता है भाई, घास पर ते डंगर सुसु भी करके चले जाते हैं। ओंस त्रेल गी आखदे न, ठीक ऐ। ते बड़े सारे जवाब आए, हून ते खैर खʼल्ल झड़ी लग्गी जानी ऐ, मगर एह् ऐ, पैह्ला, दूआ, त्रीया, फर्स्ट, सैकंड, थर्ड जेह्ड़ा जवाब होंदा, ओह्दा मजा ही किश होर होंदा। ते चलो फ्ही, अगला सवाल में तुसेंगी पुच्छना। माता रानी ब्लैस यू, हमें अपनी भाभी जल्दी देखने को मिले। संवेदना भारती जी, जरूर, जरूर, बड़ी जल्दी तुसें मिली जानी ऐ। ते अगला में तुसेंगी सवाल पुच्छना, नजैंता, नजैंता कुसी आखदे न? ते जल्दी थमां जल्दी तुस सानूं कमेंट करो। ते शबनम छड्डी ओड़ो हून, शबनम दा खैड़ा। नजैंता सनाओ कुसी आखदे, नजैंता। बेफिकर, आए क्या बात है, इट्स युअर ओन वर्ल्ड। ते बिल्कुल टेंशन फ्री। के मैजिक ट्यूटोरियल, सर कब कर रहे शादी? भाई दिक्खने आं। ये वर्ड ही पहली बार सुने हैं। मजैंता नेईं, नजैंता, नजैंता, न, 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 M की जगह N। मजैंटा ते कलर होई गेआ, नजैंता। ता, टा नेईं, ता, नजैंता, ठीक ऐ। नजैंता मीन्स बेफिकर होना, ठीक ऐ। आखदे ना कि भाई, तू टेंशन निं लै, तू नजैंता रौह्, में आपे दिक्खी लैङ। तू मतलब, तू बेफिकर, नजैंता मीन्स बेफिकर। बरनाई, सौरभ वर्मा जी, जरूर। हमने तो आपकी शादी में पक्का डांस देखना है आपका। अच्छा, तुसें डांस करना नेईं ऐ, दिक्खना मेरा, है नी? पता नहीं क्या है मजैंटा। मजैंटा नेईं, ओह् नजैंता हा, नजैंता मीन्स बेफिकर, ठीक ऐ, बेफिकर मतलब। अच्छा, ते अगला सवाल पुच्छने आं हून फटोफट, ते ज़्यादा टाइम ना वेस्ट करदे होई, कसूनी, कसूनी कुसी आखदे न? सपना वसीम जी, प्लीज चुप रवो, एह् मिगी पता, में उत्थै पुच्छे, मगर पेपर लीक होई गेदा, मिगी पता, पर सारें गी थोह्ड़े पता, ठीक ऐ? ते जिʼनें गी नेईं पता, साढ़ा फेसबुक पेज डुग्गर दा बेटा कुलदीप हंस, उत्थै बी दिक्खी लै करो साढ़ी वीडियोज़। आपकी एंगेजमेंट हो गई है? नेईं, अंशिका शर्मा जी, हले निं। तां ते इन्ना खुश लब्भा ना। ये क्या वर्ड्स है, मैं पैह्ली बार सुने। बस इʼयो ते ऐ, पता लग्गना चाहिदा ना भाई कौन किन्ना डोगरा। ठीक ऐ, ते कसूनी कुसी आखदे? शीतल सलाथिया जी, जजूली, जजूली निं आखदे, जजूली ते चीज़ होई ना, कसूनी कुसी आखदे? जेह्ड़ी पिंडी कन्नै लगदी, पिंडी कन्नै लगदी। हां, राजपूत जी, जेह्ड़ी पिंडी कन्नै लगदी, कसूनी, खुरक आखी सकदे न। ठीक ऐ, खुरक, खारश, बिल्कुल। मुंजी फंडने जिसके खुरक होंदी ऐ। हां, बिल्कुल जी, मुंजी फंडने पर बी कसूनी लग्गी जंदी न, खारश होई जंदी ऐ, भोट होने कन्नै बी होई जंदी ऐ। ठीक ऐ जी, ते कनक बड्ढने कन्नै बी होई जंदी, बिल्कुल। सुरेश कुमार जी, जरूर उधमपुर बी आगे। ते खुरक पौना, ओह् बी मतलब कसूनी आखी सकदे तुस। एलर्जी को बोलते हैं, बिल्कुल, द मूड डस्ट जी, कसूनी एलर्जी बी आखी सकदे ओ तुस, मतलब कि थोह्ड़ा एडवांस्ड वर्ड होई गेआ ना, साइंटिफिक, थोह्ड़ा साइंस च बोलेआ तुसें, बट एह् ऐ कि सारे मतलब इक्को ऐ। ठीक ऐ, ते चलो फ्ही अगला सवाल तुंʼदे कोला करने आं। डोगरी दा शब्द जेह्ड़ा में पुच्छन लगा, नासां। नासां कुसी आखदे न? नासां। हैलो वीरे, love to see you smile, वीयर्ड कैम ब्रो, थैंक यू सो मच जी। बस मन ही निं कीता कदें। ते नोज दी निं आखदे, रितु, नॉस्ट्रिल, बिल्कुल स्हेई जवाब। अंश, अनवी जी, नक्क दी निं आखदे नासां, नॉस्ट्रिल्स जेह्ड़े एह् साढ़े दो होल्स न ना, है ना, इसी आखदे न अस नासां। ठीक ऐ, नॉस्ट्रिल्स, नेजल कैविटी, नेजल कैविटी ते अंदर दी कैविटी ना, एह् नक्क दे जेह्ड़े सराख न, जेह्दे च अक्सर निक्के होंदे जागत उंगलां पांदे न। नासा तो एरोनॉटिकल। अरे यार, कुत्थै पुज्जी गे ओ तुस? नासा निं, नासां। बिंदी दी अवाज आ दी ही नक्का बिच्चा, नासां। ओह् नासा ऐ, एह् नासां। ठीक ऐ, नेजल चैम्बर, नेजल चैम्बर ते नेजल कैविटी होई गेई, ते एह् अस पोर्स जेह्ड़े साढ़े सराख न नक्के दे, इʼनेंगी अस आखने आं नासां, नक्क दे सराख। सुविंदर जी, बिल्कुल स्हेई जवाब। सींड निकलदा। नक्क दियां मोहरियां, बिल्कुल, आखी सकदे तुस अपनी, साढ़ी डोगरी भाशा च। ते भैया, फोन थोह्ड़ा पिच्छे करो, फेस नहीं दिख रहा आपका। अच्छा, लैओ जी, अनु जी। ते कुलदीप सर, बरनाई आओ, बरनाई। क्या है ये, मेरे को एक भी ठीक नहीं हो रहा। ते मतलब, तुसें गी, मूड डस्ट जी, तुसें गी थोह्ड़ा जेहा डोगरी सिक्खने दी लोड़ ऐ। जे तुस साढ़े कोला डोगरी सिक्खी सकदे ओ। वैसे तुसें गी पता ऐ, फ्री डोगरी स्पीकिंग कोर्स कराने आं अस, ते ओह्दे लेई तुसें साढ़ी लाइव ज्वाइन करनी पौनी ऐ, फेसबुक। ते चलो जी, अगला सवाल तुसें गी पुच्छने आं, अगला शब्द दफेरा। सपना बसीन होर आखदे, "मिगी सारे पता", क्योंकि तुसें, मिगी लग्गा दा, साढ़ा फेसबुक दा लाइव जेह्ड़ा ऐ, सैशन ज्वाइन कीते दा, तुसें अटैंड कीते दा। दफेरा कुसी आखदा? वासु शर्मा जी, थोह्ड़ी देर रुकी जाओ ते बस दो-त्रै लफ्ज न, फिर असें बंद करी ओड़ना। दफेरा कुसी आखदे? क्या सवेरा? नेईं, दफेरा। द, फ, ए, रा, आ। र, आ, सॉरी, द, फ, ए, रा, आ, दफेरा। सुहानी सत्याल जी, शादी के बाद पहला फेरा, फेरा पाना। बिल्कुल जी, पल्लवी शर्मा जी, सुहानी जी, जेल्लै पैह्ली बार लाड़ी जेह्ड़ी ऐ, ओह् अपने सौह्रे घर आंदी ऐ, और फिर उसदे बाद ओह् दोबारा वापस अपने मायके जंदी ऐ फेरा पान, वापसी च, ठीक ऐ, डोली दे बाद, जां डोली आह्ले सेम दिन, जां फिर नैक्सट डे, उसी आखदे दफेरा। ठीक ऐ जी। ते सपना जी, मिगी पता ऐ थुआढ़े बोर होने दा कारण केह् ऐ, क्योंकि तुस जेह्ड़ा… दफेरा, वो जो गली में चाकू तेज करने वाला आते शायद। आहो, बिल्कुल जी, रिपीट क्वेश्चन ऐ, मगर ओह् लाइव जेह्ड़ा साढ़ा फेसबुक पेज पर चला दा हा, एह् साढ़ा यूट्यूब चैनल पर चला दा ऐ, ठीक ऐ। मैं आपका बहुत बड़ा फैन हूँ, सुमन्यु फूल। डोगरी खबरां सनाओ, अज्ज बारिश दा हाल दस्सो। नमस्कार श्रोताओ, अस बकवासवाणी दे परोड़ा केंद्र थमां इक सौ चार दशमलव सट्ठ दिन मेगाहर्ट्ज थमां बोल्ला दे आं। रातीं 11 बज्जियै पौने 18 मिंट होए न ते हून डोगरी खबरां विस्तार कन्नै। अज्ज बरदी बरखा च जनानी ने बंदे गी लैन भेजेआ धनिया, ते जिस बेल्लै निक्की-निक्की पवा दियां कनियां, अज्ज चाचू लुंगी समेत रुढ़ी गेआ। ते पता चलेआ, दिक्खने पर पता चलेआ जे चाचू उत्थै ऐ ते लुंगी गैब। ते इʼयां ते बड़ी सारी, बट मिगी याद निं रौंह्दियां हैन, ठीक ऐ। मेरे पर्सनल सिक्योरिटी रखो आप, बाकी दिल्ली में आओ सर। अच्छा जी, पलौड़ा रहते हो? हाँ जी, हाँ जी, पलौड़ा रहता हूँ। सुना आज अकाफ मार्केट में बड़ा नुकसान हुआ, कोई बताएगा क्या हुआ उधर? नेईं जी, मिगी ते निं पता इस गल्ल दा। ते अच्छा, ते नैक्सट अगला जेह्ड़ा मेरा सोआल ऐ, ओह् में तुसेंगी पुच्छना, बिस्कल, बिस्कल कुसी आखदे न? शक्ति जी, पलौड़ा किस साइड बता दो, आना है। पलौड़ा रौह्ना जी में, मोहल्ला टोक, पलौड़ा मोहल्ला टोक। नींद आ रही है आपको बेटा जी? हाँ जी, बिल्कुल माँ जी, नींद आ रही है, बट थोड़ी थोड़ी। बस एह् लाइव ख़त्म करना, में इक सवाल होर पुच्छना। अर्थवॉर्म, बारिश के बाद इंसेक्ट निकलते हैं, इंसेक्ट निकलते हैं, ते उसी अस अर्थवॉर्म आखी सकने आं। विसल, अर्थवॉर्म, विसल कुत्थूं होई गेई? बारिश में होते हैं, बारिश में अर्थवॉर्म, सपना राजपूत ने जवाब दित्ता। ते होर बड़े सारे जवाब असें आए। पल्लवी होरें बारिश के बाद गंडोआ, हां, बिल्कुल, गंडोआ बी इक लफ्ज ऐ जेह्ड़ा आखदे न। ते भाई, आप कहाँ रहते हो? बिस्कलां। हां, बिस्कलां गै पुच्छा करना, बिस्कलां होंदे केह् ऐ? अर्थवॉर्म गी आखदे। कोई इसी केंचुआ आखदा, कोई गंडोआ आखदा, ठीक ऐ। ते सुलगेआ बी कुसै ने लिखे दा, विनोद भगत जी। अच्छा, लास्ट हून लफ्ज ऐ मेरे कोल डोगरी दा। लास्ट लफ्ज ऐ त्रेली। त्रेली कुसी आखदे न? ते दिक्खने आं फ्ही कौन दिंदा एह्दा जवाब पैह्लें पैह्लें। मैं जम्मू से पहले 240 यूनिट पुंछ में रहता हूँ, सुमन्यु फूल जी। अच्छा जी, त्रेली पसीना। थोह्ड़ा जेहा होर, थोह्ड़ा जेहा ऐड करो इसी, थोह्ड़ा मतलब कि इन्फॉर्मेटिव बनाओ होर ज़्यादा। ओह् भ्रावा, संवेदना भारती आंटी, डराओ केह् गा तुसें? त्रेली शिवरिंग निं होंदी ना, मूड डस्ट जी। त्रेली प्यास बी निं होंदी। सुबह वाली ड्रॉप्स नेईं, ओह् भ्रावा, ओह् त्रेल होंदी। प्रीति शर्मा जी, हाँ जी, पलौड़ा रौह्ना। ओस बी निं होंदी। स्वैट, हाँ, बट स्वैट ओह् कोल्ले आंदा? अनु शर्मा जी, कंबनी बढ़ती है, पसीना माथे पर। हां, राजेंद्र आरबी जी, एह् थोह्ड़ा जेहा मतलब कि स्हेई जवाब ऐ। जेल्लै बंदा टैंशन च होंदा जां मतलब टैंशन होंदा जां केईं बारी बमार बी होंदा, कमजोरी होंदी, ते उसी मत्थे पर पसीना बड़ा आंदा, उसी आखदे त्रेली आना, ठीक ऐ। जां फिर केईं बारी भार चुक्की लैना, कोई क्या ऐ, भार चुक्कना, जेल्लै उसी लुआना ते इʼयां बंदा ना चनकोई जंदा पूरा ते परसा आई जंदा, आखदे त्रेली आई गेई होए। अरनिया चक्कर लगाओ, बीमार होते हैं जब, किसी पे कुछ मांग लो। नेहा हर्ट्स, पसीना। ते कनेहा लग्गेआ तुसें गी एह् लाइव सैशन, जेह्दे च अस डोगरी दे कुछ लफ्ज तुसें कोला पुच्छे? जिʼयां कि तुसें पता ऐ कि यूट्यूब च अस तुसें लाइव नेईं लेई सकदे, मगर एह् ऐ कि थुआढ़े कमैंट पढ़ियै अस जेह्ड़े ऐ, ओह् तुंʼदे कन्नै गल्लबात करने दी कोशश जरूर करने आं। ते कल फ्ही नमें लाइव कन्नै जुड़गे। ते जिʼनेंगी लाइव दे आंसर पैह्लें चाहिदे होंदे, ओह् साढ़ा फेसबुक पेज डुग्गर दा बेटा कुलदीप हंस लाइक करी लैओ, ते ओह्दे पर अस लाइव आइयै इʼयो सोआल पुच्छने होन्ने आं, ठीक ऐ। ते अग्गें अग्गें में कुछ ऐसा बी करूँगी कि जेह्ड़ा सानूं स्हेई जवाब देग, ओह्दे कन्नै कुछ स्पैशल रखगे अस, उंʼदे कन्नै मलाटी, ठीक ऐ। जां ठीक ऐ, एडमिन से शांति ऐ। बिल्कुल जी। भारती देवी जी, चलो फ्ही तुंʼदे कोल लैना, सपना जी, रिपीट तुसें तां लग्गा दा क्योंकि तुसें साढ़ा फेसबुक आह्ला बी अटैंड कीते दा। I am your fan sir, पंकज वजीर जी, थैंक यू सो मच। ते तुसें सारें गी मेरा प्यार ऐ, ठीक ऐ। ते फ्ही अस तुंʼदे कोला, मतलब कि रूबरू तुंʼदे कन्नै जरूर होंदे रौह्गे, इʼयां गै कुछ ना कुछ इंटरस्टिंग नमें नमें वर्ड लेइयै। ते चलो फ्ही तुंʼदे कोला लैने इजाज़त। ते जेह्ड़े इंस्टाग्राम दे शौकीन न, उʼनें बी सनाई ओड़ना भाई, इंस्टाग्राम दे जेह्ड़े शौकीन न, कुलदीप हंस अंडरस्कोर डुग्गर दा बेटा। अंडरस्कोर जे नेईं पता ते थल्लै निक्की जेही डंडी होंदी ऐ इक, उसी आखदे अंडरस्कोर, ठीक ऐ जी। ते चलो फिर, बाय बाय, लव यू, जै डुग्गर, जै मां डोगरी।